Kukwe ne kräke. Mun ngäbere, rañana kukwe ne kräke. Kukwe ne ra kri kira erere. Kukwe ne jantikäre ja känenkäre. Kukwe ne tare krubäte tie. Ñan ti mika tuen bobre blita tikwe bätä. Ja kitadre blita nikwe bätä. Ne mun mikadre ja töite. Kä kwatire kwatire ninkienta tie. Noin ti mike dite amne jondron bien tie. Blita nikwe debare ñö kri erere, dite amne ngwenbrere, ni tä bäri kwin matare, amne kira ni nämäne bäri klabre. Blita nikwe ne debai kä nete, ni jökrä kräke monso drenete. Ti tä ja kue känene, kä kira ngätäite. Blita debare gare munye kräke, aune debare driekä kiatre kräke. Ai kisete debare diaide monsotre kräke. Ti blitaka käre käre, Ngäbe Bugle käite. Autor José Rangel Nengora.